सब भैया हुण के इंदर पटेल को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। बहुत दिन हुई गया आप लोग हुण से बातचीत करिया के, इकल्ले आज विशेष मौको निकालियो मैंने यो बातचीत करने को। सब सोयाबीन में लग्या है किसान बंधु ना, और नौकरी चाकरी वाला नौकरी चाकरी में लग्या है, स्कूल वाला स्कूल में लग्या है, तो सब अपना अपना काम में लग्या रहो। बहुत अच्छी बात है कि सब अपना व्यस्त रहो और मस्त रहो, बहुत अच्छी बात है। और हमारा एक कहावत है कि पुण्य की जड़ पैताल में, पाप की जड़ खाल में। अपन ने बहुत सुन्यो होगो यो मुहावरो, देसी मुहावरो है गाँव को कि पुण्य की जड़ पैताल में, पाप की जड़ खाल में। अब बात यह है कि एक भैयो सोयाबीन काटा कूटो करी, दन भर दाड़किया ना का साथे री के न थोड़ी बहुत पानी भी धूड़ धूड़ करी रहे। अन जो है कि वो सोयाबीन वोयाबीन थोड़ी बहुत बने न, थोड़ी बहुत कटे न, थोड़ी बहुत भेली करे न, असा करी न सांझे जैसे तैसे थक्यो हारो घर आयो। घर आयो न श्रीमती जी के उन्ने क्यो कि जो है जल्दी से म्हारे रोटी दी दे यार, म्हारे बहुत भूख लागी न, थकी न बिल्कुल चूर हुई गयो। तू तो एक दो जसी होए असी दी दे। तो वा कई भाभी जी बोलिया कि अभी शाक नहीं बगारी, तो कहे तू तो बिगर बगारी दी दे, म्हार से इतनी देर नहीं रुखाएगो, हूँ बहुत थकी गयो यार। म्हारे ने दन भर हुई गयो ना, दाड़किया ना का पच्छे पच्छे सोयाबीन बहुत बेरी रहा था अभी। तो जैसा तैसा तो हूँ करीन अब न्या तक पहुँच्यो है। तो भाभी जी ने जैसे तो उनके रोटी दी दी, हालांकि भाभी जी मजाक करी रही थी। भाभी जी के मालूम थी कि म्हारा पूज्य पतिदेव दन भर का खेते काम करी रहा है, वे आएगा न, उनको भूख लगेगी, तो उनने पहला से ज अच्छी सब्जी वब्जी बनई रखी थी, बिल्कुल तरीदार। तो दादा ने रोटी खाई ली, अन न्यू कही कि "ले, वहाँ बिस्तर कर दो, हूँ सो।" तो कहे, "सो कईं, आज उने फलाना चंद बा का ने एक जगह कथा है, तो तुम कथा सुनो थोड़ी देर। अन फिर अइन सोई जाजो।" तो कहे, "अरे, अब कथा सुनने की नहीं बनेगी यार, अब तो तू आज को तो छोड़ यार, हैं?" "कथा में जाणू पड़े, असो थोड़ी होए। तम नहीं जाओगा, फिर तमारे यां कौन आएगा? अन वे कईं महाराज एकलो ज कथा बाँचेगो ने एकलो ज सुनेगा कईं? सबका ज काम चले। अन सब गया, अब भी अपना अड़ोसी पड़ोसी ना सब गया, तो तमारे तो जाणू पड़ेगो कथा में।" तो भैया दादा ने मन मारियो न कथा में चलियो। अब कथा में गयो, वहाँ तक सोचते सोचते जई रह्यो कि यार, इका भी इने भर कट सोयाबीन की कटावनी में ज कथा राखनी थी, तो उका थोड़ो असो मन में थोड़ो यो भी थो। पर जैसा कि हूँ की रह्यो है कि कलयुग केवल नाम अधारा, सुमर सुमर नर उतरही पारा। भगवान को नाम अगर किना भी रूप में ली लियो, कसे भी ली लियो, तो वो कदे न कदे आपको जरूर फायदो करेगो, आपको गुण करेगो। दूसरा का साथ में नेकी और भलई करी हुई कदी व्यर्थ नहीं जाए, उको फल आज नहीं तो कल मिले है। भैयो कथा में गयो, अब कथा में गयो, अने जो है कि जजमान ने बोलियो कि "आओ साहब", तो उन्ने कि "हाँ साहब आया", तो उन्ने क्यो कि अपन तो आई थोड़ा छेटी ज बैठी जावा। कथा को म्हने यो देखियो है कि कथा सुनने में लोग उनको मन नहीं लागे। कथा में आड़ी पंडित जी कथा कहे ना, आई सब अपना अपना हिसाब से अपना अपना जोड़ीदार मित्र ना कने बैठी जाए ने अपनी अपनी फीकिया करे। भगवान को नाम तो सेज में सुने ज नहीं है। एक दो बारी ज कान ना में भले ही पड़ी आए तो वो कि लकड़हारा था न लकड़ी लेने गया जंगल में, उधर से आया न, ये हो गया न, वो हो गया न, सत्यनारायण भगवान की कथा पूरी हुई गई। अन चलो भैया, प्रसाद अरसाद लेन। तो दादो ने एकाड़ी देखी ली कि आई अपन तो एकाड़ी बैठी जावा, तो वो एकाड़ी असो दीवाल का टेके बैठने लाग्यो। तो उनने क्यो, घर धणी ने क्यो, "अरे, आसा कईं बैठो यार, ढंग से बैठी जाओ वहाँ आराम से।" तो उनने क्यो कि, "हाओ, हाओ, ठीक है, म्हार तो न्याज।" अब भैयो बैठी गयो, अने उके तो भैया के बैठे ज बैठे झपकी आई गई, दन भर को बिल्कुल थकीन चूर हुई गयो तो भैया के झपकी आई गई भैया। अने थोड़ी देर बाद उके झंझोड़ियो एक आदमी ने कि, "चरणामृत लेव साहब।" कथा पूरी हुई गई, उका समझ ही नहीं पड़ी। उन्ने क्यो, "चरणामृत लेव साहब", तो उन्ने चरणामृत ले ली, अने फिर बैठी गयो। अने फिर थोड़ी देर बाद उका इन झंझोड़ियो कि, "साहब, प्रसाद लेव", तो उन्ने प्रसाद ले ली। ओम सत्यनारायण भगवान की जय। अने भैया जो है कि उठीन चलवा लागो। अब चलवा लागो तो घर धणी ने क्यो, "और आजो साहब।" तो उन्ने क्यो, "हाँ, बिल्कुल।" अब भैयो जल्दी से घरे गयो, अने सोई गयो। लेकिन मैंने अभी आपको क्यो कि भगवान को नाम कसे भी, किना भी रूप में ली लो, कदे न कदे आपके लाभ पहुँचाएगो। अब भैया ईश्वर को असो करनो हो कि भैया का ने उन दिन राते चोर भरई गया। भैयो पार्टी अच्छी थो, दो तीन ट्रैक्टर ने यो न वो न, चोर ना ने हेर निकाली कि हाँ, आज अच्छो है, यो थोड़ो थकी भी गयो है। अन माल दाड़किया आड़किया ना का देने का इनका जरूर रख्यो ज होगो का। भाई, ये तो बड़ो काश्तकार है, तो माल तो रख्यो होगो। अब भैया का तो नींद में ओचक, जैसे चोर अंदर भराना, अन उके तो वो कथा की बात याद रही गई, वे अंदर आया, अन उन्ने नींद में बड़बड़ियो, "आओ साहब।" अने चोर ना एकदम से घबराना, "अरे, कईं जागे है कईं?" अरे क्यो चुपचाप, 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 सब आसा का आसा ज बैठी गया। अभी जैसे ही बैठने लगा भैया ने, वो दूसरी बात फिर बड़बड़ियो, "भैया, आसा बैठो।" अने अब उनको शक हुई गयो भैया, यो होय न होय, यो जागी रे, और कईं का ना कईं अस्तर शस्तर तो नहीं है यार, नहीं तो यो अपना एंड कर देगो। अब इतरा में भैया उनने क्यो कि कईं करा, भागा रे, इतरा में एक गोल की वो दिखी डब्बी, तो उनने क्यो थोड़ो थोड़ो गोल खाई लो न, चुपचाप बैठा रहो, देखा नहीं तो तोल, नहीं तो भागो। और उनने थोड़ो थोड़ो गोल लियो न, जैसे ज खाने लागा न, वो फिर तीसरी बात बड़बड़ियो, "प्रसाद लेव साहब।" अन अब चोर ना का हुई गयो, अब भागो, तो काय को तो गोल खाणो दादा, न काय की चोरी करनी, जान बचई न जैसे तैसे भागणो उनका तो। अने जो छूटे भी, उब्बा विन जो भागने के लाग्या, अने उन्ने फिर नींद में बड़बड़ियो, "और आजो साहब।" अने अबे चोर ने तो 20 किलोमीटर तक पछे फरी ने नहीं देख्यो उनने तो। तो असो है, इकल्ले कहे कि भगवान को नाम लियो हो, कदी व्यर्थ नहीं जाए। सबके इंदर पटेल को नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।